समदीर नावा नौखंड पृथ्वी दावाखंड काशित गोंडवानातुर्कुन, समदीर नावा जय सेवा। सोरिया धारियान, अटुम घुटुम, राजाल मोक्साल, ना खुमनूर 33 कोटि पेनकनूर मा भूपियालिरकुन। नौखंड पृथ्वी दावाखंड कासी इंजरे बाईक पाटा वारंतंग मरमिनगा। अदेन साटी नौखंड पृथ्वी दावाखंड कासीतो मालकाल बोर आंदुर? मुदोल मालकाल 10 तलंग 20 भुजंग इत्तेर की। नेंड ओना दसरातो नेटी ओनु मावुर कोनी लोकुर डुडुसंतेर, बत्ती ओर मावुर रावणाल लंकापति रावण आंदो, 10 खंडनोर राजल आंदो। ओरु लंकातोरे आयो। बारितके दसरात मुमिट आंदु। दसरात टेम नारिक दसरा मंता। दसरातगा ओनु मा गोंडी धर्मतुर पुंगक वाटना, बत्ती कोनी धर्मंडुर ओन डुडुसंते। महा तप्पु आंदु। ओरु बारितके ओरु शंभुदेवनोर भक्तल आंदु। ओर रकसल आयो। गोंडी धर्मतगा पाटातगा मंता, डून मून गुरुनोर पेडल आंदु। मावोर रावणाल लंकापति रावणाल 10 तलंग मचिलेंग, 20 कैक मचिलेंग। बती 10 खंडकनोर राजाल इंजर वोन 10 तलंग इत्तेर। 10 तलंग आयो, वो 10 खंडकनोर राजाल आंदु। शंभुदेवनोर भक्तल आंदु। डून मून गुरुनोर पेडल आंदु। ओर वरोर डून मून गुरुनोर पेडल, बती वोन बतल कीतेर मावुर कोनी रे आर्युल की रकसाल इंजर लीही कीतेर। माक इनकेन मोसम सेले, तोत्तले मोसम कीसेर वासेर मंते। हजारों सालकन मुन्नेता गोष्टी आंद इदु। इदु स्वतंत्र वासी ब्रिटिश राई इनकेटद आंद, बती तान मोदल ममत ओरु एदुराई मड़ाविनगा राज सीतो। एदुराई मड़ावी जलपत सिंह राजल, दुर्गावती रानी वोना जोड़ित वेलाड़। अनि राजकीयम इंजर वो सलिकोन, अके पावन आतो। अस्केटोर रावणाल, बत्ती वोन बतल कीतेर मावुरु, कोनी मावुरु आयुरकु वोन डुडुसंतेर, इद महा तप्पु आंदु। आदिवासीतो मोदल राजल आंदु। रावणालु आदिवासीतो मोदल, तप्पु, वो रकसल आयोर। ओरु रकसल आयोर। बोनाई कैदा एर उनवाल आयोर। बोनाई कैदा गाटा तिनवाल आयोर। आन वोर भक्ति कीतोर। आन इत्तेक सीतन वोतोर अनि सीतन बाष्टी कीसी मनोर अनि। मा धर्मतगन कट्टो। इनकेट की मा धर्मतगा दूसरा समाजना पेकिंग वाते वोन विटार ते आन वोरना विटार वाटन। इंजे बतल कीतोर की सीतन वोतोर अस्के अमराई बागना गिरतोर। माक दूसराना बायको कट्टो इंजे अमराई बागना वोतोर। आतोर महान रावण ता वोने डुडुसंतेर इतेके बच्चो तप्पु मंता। ओर बतल कीतोर तेनकी डुडुसंतेरु? इनके मावु हिंदू धर्मतुर आई, बहुत दादल तमुर आई, बद बाल डुडुसंते। ओर बतल नुकसान कीतोरु? म्हणजे माक दुश्मने की आदिवासीतुर्कुनु। बोरु आदिवासीतोर बोर आंदुर, गुरु आंदुर, डून मून गुरु। नि राम बोर आंदुर, राजनोर गुरु आंदुर, पेडल आंदुर। राजनोर पेडल नि वो डून मून गुरुनोर पेडल बच्चो फरक मनंता। तेन लीकी लीकी तप्पु लीकी कीतेर। कोनी रामायणतुन सूड़ीटु। उन्दी रामायणतुन राम बेरकुन सीतल सेलाड़ आंता इंतेर। उन्दी बेरकुन रामायणतगा बांते आंता इंजर इंतेर। म्हणजे रामायण की तप्पु लीकी कीतेर बारिते। ते बोन पतला आता हान लीकी कीतेरु। अदेन साटी मावा नौखंड पृथ्वी मावा आंदु। गोंडवानाता राज मंतंग, इनकेट प्रूफ मंता, डिकम वड़कोम ममोट। नेंड मावा केड़ा, येर, पानी, मेट्टा, दोद्दी, मावा बाई, तेना प्रूफ बतल ते मंदना की मागा मंता, आदिवासीतुर्गा मंता। मावा आदिवासी 33 संघालक मंता, जाति मंता, मावा जातितगा प्रूफ मंता, अदेन साटी जल, जंगल, जमीन। हमारा जल, जंगल, जमीन है। कैसा है? जल को पकड़ के, पानी को पकड़ के है, अग्नि को पकड़ के है, जंगल को पकड़ के है हमारा धर्म। नौखंड पृथ्वी में, भारत देश में नहीं, अमेरिका, रशिया, पूरा देश में हमारा आदिवासी का हक है। हम मूल निवासी कैसा होते? जंगल का राजा नहीं होते, हम देश का राजा है। देश का राजा है, जंगल का राजा नहीं। जंगल तो हमारा पहले से जंगल है, जंगल का नाम से हमारा नाम है। नेंड मावा नौखंड पृथ्वीतगा जल, जंगल, जमीन इत्तोर कुमरा भीमु खराल, आन बचत बहान खराल, तान प्रूफ बोरगा मंता ते? बट जल, जंगल, जमीन नेन केड़ातुन लाक्सी मराट मंता, अदेन साटी मराट मालकाली। सुराट नेंड केड़ातुन बद मंता है। वेड़मा मरा वेड़माल, तोया मरा सोयाम, कुर्सु मरा कुर्सेंगाल, कुमुड़ मला कुमुड़ाल, मंगी मरा मंगाम, तेका मरा तेकाम, कोका मरा कोडपाल। ई मा पाड़ीत लाक्सी केड़ा मंता। बोरे मोदीन मंता नी पाड़ीत लाक्सी, रेवंत रेड्डीन मंता नी पाड़ीत लाक्सी, चंद्रशेखरत मंता नी पाड़ीत लाक्सी। आ मराट मूल निवासी आंदाट केड़ातुन लाक्सी। मल्ला येर जमीन मावा बोना आंद। बार ग्रंथ ता लेकिसी मंता ते येर जमीन ये। मति मावा बाइक ना पाटा तगा मंता। मावा बाइक ना पाटा तगा मंता। बाइक पाटा ता बहान मंता। येतुन लाक्सी कासो नालुंग सगाना। तड़मीतुन लाक्सी डुवाल सारुंग सगाना। अनि वड़ीतुन लाक्सी पिट्टे। नालुंग सगा, नालुंग भूताल किंते निवे कुने। इद लीकी तेर बोरे, बारी लीकी नहीं तो कोइतुर राजा दीजिए। माकुन बतल कीतेर इनके नौखंड पृथ्वी। पूरा देशनगा आदिवासी अंदर। आदिवासी म्हणजे बता गोटी अंदर, आदिवासी, आदिवासी ते बता गोटी। आदिवासी से बोलते तो क्या है? भगवान का रूप है ये। भारत नहीं, नौखंड पृथ्वी में भगवान का रूप है। ये भगवान का रूप का प्रूफ है, अभी भी है। किसके है कि प्रूफ भारत देश में नहीं, कौन से देश में प्रूफ है क्या? देख, हमारा आदिवासी का प्रूफ चंद्रापुर किला है, हमारा आदिवासी का प्रूफ महारा किला है, हमारा आदिवासी का प्रूफ हैदराबाद में भूपत राजा है। हैदराबाद, वो निजाम तो बाद में आए सो है, इसके पहले भूपति राजा बोल के नाम था। और मध्य प्रदेश में कमलावती रानी है, बिरसा मुंडा है। इसके पहले कौन राज था? हम 10 परसेंट का आदमी नहीं होते, 5 परसेंट, 10 परसेंट ये नहीं होते। हमारे को वाटा होना, वाटा। हम दिए सो लेना तुम, हम दिए सो तुम लेना, लेकिन हमारे को 10 परसेंट, 6 परसेंट बोलते, हम 6 परसेंट के आदमी नहीं होते। हमारे को दिया सो ऊपर वाले, हमारे को ऊपर वाले का दिया हक, ऊपर से देने वाले हैं हम, लेकिन हम लेने वाले नहीं होते। लेकिन वो है क्या आदिवासी में? मोदी का तो बताओ ना दुनिया में। हमारा तो भी बताते आदिवासी का। चंद्रापुर किसका है? मोदी का है क्या? ऐसा किला, महारा किला किसका है? प्रूफ बताते, बातों में नहीं, प्रूफ बताते, प्रूफ। दिल्ली किसका है? दिल्ली किसका है? गोंड राज का है, गोंड राज का। बताओ ना रेवंत रेड्डी साहब का भी, चंद्रशेखर साहब का बताओ ना, हम तो भी बताते। सबको हक है रहने का जमीन पे। नॉन ट्राइबल को सबको हक है, लेकिन राज किसका है? हम उसको भगाओ बोल रहे थे नहीं, हम उसको जाओ बोलते नहीं। सबको रहने का जगह है, ऊपर वाले दिया, लेकिन हक हमारा है। हमारा खेत है, हमारा पट्टा है। हम बताते भी, बातों में नहीं, बताते भी। तुम तो भी बताओ, मोदी का पट्टा बोल के। रेवंत रेड्डी का पट्टा बताओ ना, कहाँ तो भी मंदिर बताओ ना। ये अलमुल्ला रेवंत रेड्डी बोल के, चंद्रशेखर बोल के, हम तो भी आदिवासी का, भूपत राजा का, कमलावती है। चंद्रापुर बीरशाव राजा का, इंदिरा, दिनकर शाह का राजा वतन है। और इधर कहाँ से आया, वहाँ से, अरे, ये स्वतंत्रता भी हो गया। स्वतंत्र के पहले हम राष्ट्र, स्वतंत्र के लड़ने के लिए हमारा आदिवासी 70 परसेंट मर गया। नॉन ट्राइबल दूसरा कम मर गए, हमारा आदिवासी ज्यादा मर गया। हम किसको भगाते नहीं, लेकिन हमारे को वाटा होना, सबको रहने का जगह है। ऊपर वाले सबको भारत देश में रहना नहीं, नौखंड सबको जगह है, लेकिन किसको उसको घर है और घर देते कि बताओ नहीं तो, हम तो भी बताते, तुम तो भी बताओ ना। हम वोट बैंक का आदमी नहीं होते, हम वोट बैंक का आदमी नहीं होते। हमारा हक है, हम जो देना वो लेना, लेकिन गोंड आदिवासी कम है, हम 50 लाख है, अरे हम 2000 अंडे हो, लेकिन हमारे को हक होना है। हमारा हक हम मांग रहे, तुम्हारा हक नहीं मांग रहे। हमारा हक हम रह रहे, हमारे ऊपर वाले दिया सो हक हमारे को दे दो। तुम्हारा रेवंत रेड्डी का वेड़मा मरा बोल के बताओ। रेवंत रेड्डीना, वोना पोरडे मरा मंता की? नहीं, नहीं, कोइतुरगा सुराट। सोयाम तोया, तुमराम तुमरी, कुर्सेंगाल कुर्सु मरा। इहिन मावा वेलित लाक्सीकुन मर्रा मंता, अदन साटी जल जंगल जमीन। येत लाक्सी नागोबाल कासो मंता। खेकड़े तत्ता बोमी बद पुरान ता लीकी तेर बोरी बारी लीकी नीते। मावा बोमी खेकड़े तत्ता सिरवी गोंडिन के बंडवाल देश मची लेदु। खेकड़े बाइक ना पाट तक मंता, रिकाम वड़कोन बाइक तक घुमेला पाटन कगिर मंता। खेकड़े पौड़ी दाता असके पड़ता। इदु लीकी मकी बाई ते। ते मावुर कागुत करीत के कोयतुर आंदिंजेर, वड़के मान इंजेर लीकी मकी। कोयतुर आंद आदिवासी आंद इंजेरे, तेन लीकी मकी। भूमि तत्तो ममोट, येर तत्तो ममोट, भूमि जल जंगल कीतो ममोट। सरकार सीनेक आयो, भूमि जमीन मावान। बोना आयो, मोदी साहबना पते तो आट मनी। इंद्रकरण रेड्डीन मते, मावोर चंद्रशेखर ता मंतानी, चंद्रबाबुना मंतानी, बोन वाटे इनो मते मावा हक्कु इंतो। पुरु मंतानकी, मावोर बोन आते, कोयतुरा की। अद मते मोदीना गनी। गेड़ाम ऊरा आंद, गेड़ाम ऊरा। चंद्रपुर किल्ला बता बोर बोमड़ा ना दानी। बोर आता मन मणि तो मा वेन पूड़ुंदीर। अद बसके कीतेर। जंगुबाईन भक्ति बसके कीतेर। असके कीतेर। जंगुबाईन भक्ति खराब आता। असके वोमतेर। ने रीति विचार बगा मंता का, पेन मंता, वेडिल कीतेर। वेडिलना गोट्टी तुन निंतो। दया केसी निमेट समदिरे दसरा तुंगाट मति रावण तुन पुंगक वाटाट। रावण गुरुनोर कांडी आंदूर ऊर बतांगली कीतेर। मोट पुरुप कीतो इंतोम रिकाम वड़को। रावण डून मुन गुरुनोर पे अक्षता वड़कनेके, अक्षता वड़कनेके, डून मुन गुरु इंजेर अक्षता वाटंते, ओनोर कांडी आंदुर रावणाल। अदेन हाटी वोर जय सेवा इत्तोर। राम इंजेर इनमकी, राम पुटवक मनेके रावण पुटतोर। असके जय सेवा इत्ते मा वेडियल। अदेन साटी नना इनके मीकुन समदिरकुन। नावोर तादो, अनि सारू वेन्नोर तादो। नाक अक्को आंतोर, नावोर सीवी वेन्नोर तादो। नाक तादो आंतोर, ऊर नाकुन काकोनगा वोतेर अनि बतल इत्तेर। चुडुर मत्तोन, नना चुडुर मत्तोन, अनि बतल इत्तेर। ऊर काल करंदी, नना हानि मत्तोन। जय किम बापू, जय किम बापू, इत्तेर पद्मलपुरी काकिंगा। मति राम किम इनमकी, राम राम इंजेर इनमकी। जंगुबाईंगा वोते नाकुन काको नी अक्को। जय किम बापू, जय किम बापू इत्ते, नना जय सेवा इत्तोन। मति नाकुन राम राम इन्नी इनमकी, ते असके मावा जय सेवा मत्ता, अदे साटी नन किंतोन। दया केसी निमेट, कई जोड़ी किंतोन, बोने वटी इनोन, बोने रानोन, नन रेवंत रेड्डीन रानोन, मोदीन रानोन, चंद्रशेखरन रानोन, मावा हक बतल मंता, अदेन नन तलकंतोन। अनि नेंड वातुर ऊर बतल इंते, मोमोट 40 लाख मंतोम, ऊ 2 लाख है मंते। अरे 2 लाख में से ले, मोर 2000 मत्तेकिन माकु, उमर सीत हक पाजे। मोर 50 लाख, 2 कोटि मंतोम इन्नोम तान। 1 लक्ष, 5000 मत्तेकिन माके मोदल पाजे। मोमोट 10 परसेंट आयोम, मोर राज कोकुर, रोकुरांदो। राजुना भूमितु मालकली राजु। ते तो भूमितु मालकली ममोट आंदोम ये लागतो। मा केड़ा लागो, जल लागो, जमीन लागो। कुमराम भीमु की लपंग इंतो मानेकी। मति कुमराम भीमु सत्य वड़कतोर, जल, जंगल, जमीन। ते बान अंता जल जमीन। तोया मरा सोयाम। मोदीना मंतानी, मोदी साहब मर्रा इजे। इन मुल्ला रेवंत रेड्डी मंतानी, बदे मर्रा। मति नेन मा कोयतुरा, मा कोयतुरा। साले सलाम। साले मर्रा सलाम। तोया मरा सोयाम। कोटनकल, कोरेंगल, हिन मावा पाड़ी पीसी मरक मंता बापू, तेन वेरी मट मोमेट बोने, पाड़ी पीसी बोन के सेले, मोदीन सेले, रेवंत रेड्डीन सेले, चंद्रशेखर सेले, चंद्रबाबू नायडू सेले। नन बोने वाटे इनोन, मति मा पुरुपान। इल्ले सोत्तेके, मीक सोंग वांता। अरे ममोट 7 नियोजकवर्गम, 8 नियोजक आयो ममोट। माकु तेलंगाना तगा 50 परसेंट, 50। बतावर काटी ना ट्राइबलकु कमी मंतेर, ट्राइबल लोकुर कमी मंतेर, ट्राइबल तो मुंदे वाता, न्यूज मुंद आयोम, ममोट आदिवासी आंदुम, आदिवासी मूलवासी आंदुम, माक 50 एमएलए रिजर्वेशन पाजे, 500 दिल्ली तगा, 200-300 पाजे, निगिर मागिर। अद आंदुम मति आदिवासी कमी मंतेर, आदिवासी कम है, आदिवासी को 2 परसेंट देना, वो हम परसेंट के आदमी नहीं होते, हम परसेंट के आदमी नहीं होते, हम आधा का आधा हक है। हम वोट बैंक वाले आदमी नहीं होते, हम रास्ता के ऊपर वाले दिया हमारे को, हमारा जमीन में हम लड़ते। नहीं, 3 परसेंट, कल कौन की प्रोफेसर 3 परसेंट है। हम 3 परसेंट को मालूम नहीं, वो प्रोफेसर प्रोफेसर अभी हो गया, लेकिन हमारा लोकान बिना कागज से, बिना लिखी पढ़ी से राज करे, वो हमारे को होना। हम बोल रहे, हम गलती बोल तो बोलो, तुम्हारा खेत में आके हम पट्टा बोल दे कि हमारा खेत में है, हमारा भारत देश है। ये भारत देश तो कल परसों हो गया, पहले तो हमारा सिंगार दीप था, पहले हमारा ये भारत देश सिंगार दीप, उसको बदल दिया नेहरू सरकार ने। तो आदिवासी को बाबा साहेब अम्बेडकर ने क्या बोला? गोंडवाना देंगे बोले तो महात्मा गांधी, वल्लभ भाई पटेल, नेहरू, अभी नहीं देना उसको, अभी नहीं देना बोले। और बाबा साहेब क्या बोले? उसका गोंडवाना देंगे, पाकिस्तान दिए, तीन भाग करो बोला, करे क्या? और महात्मा गांधी अपने को नुकसान नहीं करा, नेहरू नहीं नुकसान करा, कांग्रेस पार्टी नहीं करा, बीजेपी पार्टी नहीं करा, हम पार्टी को नहीं बोल रहे, हमारा हक हमारे को दो। वो बोल रहे, मैं उसको ये करो, उसको 2 परसेंट आते। कल कौन की यूट्यूब में बोला जी, 2 परसेंट आते। अरे, 2 परसेंट का मालिक नहीं है, हम आधा परसेंट का मालिक है, हमारा राज है। भारत देश नहीं, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिकन, ये पूरा नौखंड पृथ्वी के गोंडवाना के गोंड राज है। सबको हक है रहने का, नॉन ट्राइबल को है, सबको हक है, लेकिन किसको हक उसको देना। हम वोट बैंक का आदमी नहीं होते साहब। मोदी को भी बोलते, रेवंत रेड्डी को भी बोलते, चंद्रशेखर, वोट बैंक का आदमी नहीं होते। हम आधा हिस्सा आदमी है, उसके वास्ते तुम्हारे को कुछ गलती बोले तो माफ करो, लेकिन हमारे को आधा होना। आज कल कोई की बोला, प्रोफेसर की कौन की बोला, 3 परसेंट आदिवासी को देना, नुकसान हमारा को ये होता, वो आदमी नहीं होते हम। प्रूफ बताते ना, तुम्हारे तो प्रूफ बोलने वाला कहाँ तो भी वतन बताओ ना, कहाँ तो भी वतन बताओ ना, हम तो भी बताते ना। ये हिंदुस्तान में नहीं, नौखंड पृथ्वी, हमारा भारत देश नहीं, पूरा देश में नौखंड पृथ्वी का मालक हम है। हम कुछ तुम्हारा जायदाद मांगते बोलते नहीं, तुम्हारा पट्टा हमारा पट्टा है। हमारा नहीं बोलो। उटनूर का कौन है? निर्मल में मरसकोला राम जी नहीं है? चंद्रपुर में दिनकर सिंह राजा का बाप नहीं था? और मानिगढ़ किला किसका है? किला का मानिक राव है वो। वो कोई रेवंत रेड्डी दिया कि? वो हमारा गोंड का प्रूफ है। आगो नहीं, हम कोर्ट को सबको इनाम देते, कोर्ट को मानते हम, लेकिन आगो बातें करते हैं यहाँ से हम, वहाँ से, वो नहीं। हम प्रूफ से बोलते, प्रूफ से हजारों साल के बोलते, तुम 56 की, 200 की, 300, वो नहीं। हम हजारों साल का बोलते जी, सबको तुम गुस्सा दो, हम टेंशन में बात नहीं करते, हमारा हक है वो देव बोलते। तुम्हारे को भी हक है, मुसलमान को है, नॉन ट्राइबल को है, कोमटी ब्राह्मण को, सबको हक है जमीन पे रहने का, लेकिन हमारा हक हमारे को दे देना। हम 30 परसेंट का आदमी नहीं होते, हमारे को आधा होना। अदेन साटी मिमेट बापू चोकोन ने शांति ते बतल तेर कीमटू, बोने झगड़ा कीमट, बोने बताई कीमट, शांति ते बतल कीमटू, शांति ते कीमटू, बोने रांग सीमट, बोने बताई कीमट। मराट सरकार तुन दसो लड़े मायवा। ममोट बोने, इनके माउर मनते, तादल तमुरो, यायनुर कांडीरो, बोल रमक साहब बाउर इन तो उर फर्क से खड़ा किया लाओ समझे। माकु रीति रिवाज ने कियाना, शांति ते, शांति, शांति। अदेन साटी नान प्रूफ मंता। ऊरते तोहीर मंते प्रूफ, मराट सोडी कट बेके ते। ओय, ऊरा प्रूफ मंते तोहीर बारी ते। बगन ते वाड़ा मोड़ा मंता की ऊरा? रेवंत रेड्डी ना वाड़ा मंता ते का नाड़ी तो आदिवासी बेके ते, ओरिसा सोडी काट। ओरिसा, छत्तीसगढ़ सोडी काट। दया कियाना मिमेट, माकुन आदिवासी तुन कागुत वायो तोले, परेशान तक मंतोम, माकुन भारी हिंसा तनास किंती। तो दया केसी, माउर ना कांडीर, बेंडीर, माकुन पापुल, माकुन गोसा बचोर आसेर मंते जन ठाव असले। एजेंसी यत गाने, ना एजेंसी गाने, देश ना गाने, तेलंगाना दाद। अरे ने रावण बतल कीतोर बाबा, रावण तुन बिल्कुल संतिरू। रावण बतल कीतोरू। रावण तो बहान पुण्यमान है लादू, बहान पुण्यमान। तनवा नोड़े ते भक्ति कीतो शंभुदेवन। नूदे भक्ति कीतो, डून मुन गुरु नो कांडी आंदू। उन बुराव किनतो, रकस नो कांडी आयो। बतू बतल लीकीते, ते लीकीने के वे रकसल। रकसल, रकस नो कांडी आयोर। डून मुन गुरु नो, बाइक ना पाटत गा मंता। बोरे मा कोइतुर अनुभव वाली सूड़ट पाटत गा। मा कोइतुर अनुभव वाली दादलीर सूड़ट। वटी मंदर ते तन प्रूफ किनतन की। डून मुन गुरु नो कांडी। उनो बाबू ना फरोल गिवे आंतोन। वो डून मुन गुरु नो कांडी नो बाबू ना फरोल गिवे आंतोन रावण तुन बाबू ना। एका वड़कोम ममट, बतल ते मत काल की वड़कंतो। तो दया केसी निमेट, नुन बोन वाटी नो रामुन रांगोन, लक्ष्मण तुन रांगोन, कृष्णन रांगोन, संद्र पेन के। बती मावा वाटा माक सीम। बोन रावेंद्र रेड्डीन रांगोन, तो चंद्रशेखर तुन रांगोन, मोदीन रांगोन। बती मावा वाटा माक, ममट वाटा तुन मालकली आंदु बती 5 परसेंट तुन मालकली आयोम। अदेन साटी नन मीकुन काई जोड़ी किंतोन। माक वाटा पाजे, 2 परसेंट, 3 परसेंट, 10 परसेंट आयो। विचार किम रेवंत रेड्डी, विचार किम मोदी, चंद्रशेखर, चंद्रबाबू विचार किम, मावा जन्मसीत भगवंतन अकटल वातो ममट। मूल निवासी मावा गोंडित गन पेन मंता। मावा बोलित गन पेन मंता, तांता तुन ठावाई सेले। मावा गोलित गन पेन मंता। मा बोलिते ताकांत दुनिया। मा बोलित बदल ठावा सेले। कागद करी न की वेले वेले कागद करी नुन तो उन बदल की नुन। तेद साटी दया केसी बोने सोंग वायोन। नन रेवंत रेड्डी की, वोर राजाल आंदुर मावोर, तेलंगाना तोर, चंद्रशेखर की 10 सालक मतोर, चंद्रबाबू की 10 सालक मतोर, मोदी की 10 सालक मतोर, ऊरकुन की रांगोन। बती मावा हक्कु माक तलकंतोन। अदेन साटी नेंड मा कोयतुर, दंडारी वासेर मंता, विचार जाती दंडारी कीम, दिवाली मयना आंदु, दिवाली सोबत तुंगाट, डून मुन गुरु बोनगा पैदा आतो, नेंड कोयतुनगा करवा आतो। वो डून मुन कल उनवाला आंदुर बताल, डून मुन गुरु बानिसगा ताकवाल आंदुर बताल, नेंड सूड़ाट, डून मुन गुरु मावा दिवालीत नेटी येंदान तो मावा रच्चत मुने। बोनगा मंता, डून मुन गुरुन दातु बोनगा रूपा मंता की। ते नेंड मरा पेन मायले आई बात की। बती मरा चोकोट ताकट दिवालीता भोगिताल। ते मिमट कल उनवा, चेप्पुल सुटकिया नाटे, कल उंजिकुन डडर कीवा, बानिसगा ताकवा, बानिसगा मनवा, कल उंजिकुन गुसाड़ी कायवा, कल उंजिकुन गुसाड़ी उनवा। ते बारी उनवा इतेक मा गोंडी धर्मतगा मंता। गोंडी धर्मतगा मंता। इद राय सेंटर वाले वेहाना बती, राय सेंटर वालेरकुन बतल वेहकना निंगे, ऊरु मा पोरो देयंतेर। इद राय सेंटरता काम आंदु, इहिन ताकाना, अहान ताकाना इनवाल। बताका कांडीरे मंतेर, बतांकी काहेकी? अगा कांडीरे मंतेर, ऊर कांडी टोंगरातुन पूसी कीर ऊर। तुकाराम साब वरोरे पूस कीतोर टोंगरातुन, अस्कर आई संता टेंडतोर। इनके तो वरोरे पूस की टोंगरातुन। मीवाय टोंगरातुन पूस कीम, नावा टोंगरा सले। ते इदु दिवालीता मोकते नना निंतोन। सोबते दंडारी कीम्ट, मावा धर्मान, बोड्डमे आयो मावा धर्मा, बोड्डमे आयो मावा धर्मा। अदेन साटी सोबते मिमेट कीसिकुन, दंडारितगा डप्प अंटु, येंदटु, वेलो पाटानगा, वारुसट वेलो पाटान केंजटु, मा धर्मता नना इनके वड़कतंगा, अव वेलो पाटानगा मंता। दिवाली पाटानगा मंता, नना वड़कतना पूरा। लपंगी सलेवन, दिवाली पाटानगा मंता। इदु दिवालीद रोपो केंजट मी बाइकना पाटान। लबड़ बेते नना लबड़ तंगा। राज बोना, वाड़ा बोना, रावण बोर, समदी बोर। येते पीसी मंताट, गुट्टत पीसी मंताट बापू, तेना प्रूफ मंता। नना इनके नना वड़कोल बंद आंतोन, ऊरंग काल कर आंतोन। बती तोया मरा सोयमुना मंता की सल्ले। कोयतोर ततोर पेन लीकी इत्ते बगने। तड़मी पुटतास्के गोंडवानातोर राजाल तत्तोर, गोंडवानातोर तड़मी। बद बोर तत्तोर, बोमराल तत्तोर की कोंडी तत्तोर की बोर दूसरी जात तत्तोर। कोयतोर तत्तोर अद पाटानगा मंता। इचोटा कुंभकुन 3 पर्सेंट, 2 पर्सेंट, 5 पर्सेंट नौकरी इनका गिरा। आनी नियोजकवर्ग वोट बैंक, वोट बैंक उन दहिन माहिती, वोट बैंक नुर आयो ममट। माक तेलंगानातगा 120 मंता, ते माक अगटा कम से कम 40 तरी सियाना सीट, असके मावा हक। नहीं, एजेंसी एरिया, नहीं, ती मूंद ती नालुं, ममट अदिन हकना आयोम रेवंत रेड्डी साहब, चंद्रशेखर साहब, मोदी साहब, अदिन आयोम ममोट, वड़क वड़क मिमेट चिल्लर वड़कमटु, राज लोकुर आंदुम, राज ताकुतो मानीर आंदुम, समदिरका, लबड़ बेते, उंदी जोक वोर ओवैसी तुड़कल मंतोर एमपी। लबड़ बेते, ओवैसी तुड़कल। वोर बतल इत्तोर, मुसलमान भागना, मोदी इत्तो, ते वो तुड़कल बतल इत्तोर, असदुद्दीन एमपी, तुम्हारा भी नहीं होता, हमारा भी नहीं होता, आदिवासी का इत्तोर, इत्तोर की सले वोर? वोनय केंजी सेले, नाक तोत्तले मंता। वोनय केंजी सेले, नाक तोत्तले। दूसरो जाती गिरा मावा इनतेर बती, ऊर आइन इनतेर बती, मा ऊर मावा इनवाल टावा सेले। बारी ते टोंगरातुन पूसी कीकी ऊरकी। टोंगरातुन पूस कीते टोंगरा वेहंता। मीवाय टोंगरा वेहंता। दया केसी मिमेट समदिरकुन कैक जोड़े कीसी वेहंतोन। मींगडल वड़कतोन। रेवंत रेड्डीन वड़कतोनो। मोदी बेंडीरा पापने सोनमटु। नाक नाक की बेनिद गाने ताकंतिटु। मावा कोयक बुद्धि, अद न्यान वेहतेर। बती तू टोंगरातुन पूस कीतोर। नौकड़ पुरजुदगा टोंगरातुन पूस कीतोर बोरु। बे। बती ने बोर के, बोर पूस कीती रेड्डी। बोर टोंगरा, मीवाय टोंगरा बाबा मावा सेले। चोकोट ताकसी पजा, कांडीर बेंडीर टोडी सूड़सिकुनु, मावा रोकनु पटेलगी काटोला ली कुली वांतोन, मी कांग्रेस, बीजेपीता अवसरम सेले बापू, तेलुगुदेशम, कांग्रेस, TRS, ईवेकना अवसरम सेले, मरा राजालीर आंदट, बती मा काइदे मराठ खराब आसेर मंता, माक यक्की सेले, माक बतय सेले, अदेन हाटी दया केसी, मस्त दिवाली मयना आंदु, भोगिंग कीमटु, मस्त येंदाटु, विचार आता ते येंदाट, कल उंजेर येंदमट, कैक जोड़े कींतोन, उंडे अगर दूसरो ताकंता बती, मिमेट सोक, दंडारीता विधि विधि अलग मंता, मरा ताकंता अलग, इनले सत्य भगवंतराव पाटल हीन इस्तोर इनकी। दंडारीता विधि विधि अलग मंता। अद विधि विधि ताकाट मीकुन समदिरके मयांती, राज मयांती, रावण मयांती, बती मी टोंगरातुने पूस कीते नना बतल वेहका। अदेन साटी नना मीकुन समदिरके वेले वेले वड़कतोन धन्यवाद। मीकुन बोने सोंग मंदार।